Ciao putei, ciao putee. El nono ve conta, sempre qua co l'orso che me controla. Ancuo ve conto la fiaba de la volpe e el corvo. Alora, ghe gera na volta un corvo molto goloso e magnava tuto quel che ghe capitava sul beco, parché el gera sempre pien de fame e po el ndava mato specialmente par el formaio. Un bel tocheto de formaio de grana el ghe meteva doso na alegria che no ve digo. El ghe faseva fare piroete, i zoghi de abilità ne l'aria, e po lo rendeva pasiente co tuti, anche co a madama cornachia e coi corvi picoi, che quando che i dava fastidio continuamente, quel loro cra, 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 ma lu no ghe badava se el gaveva magnà un tocheto de grana. Ciò, ma un toco de formaio gera na roba masa difisile da trovar, parché chi xe ancuo che buta via un toco de formaio? Se podeva trovar magari qualche tocheto de crosta, tuto al più un po' de polpa, ma poca roba, poca roba, no te trovavi gnente de formaio. E ben, ciò, quel giorno el corvo el gaveva trovà sul balcon de na casa un tocheto de grana che i gaveva meso là pal fresco. Eh sì, altro che fresco, el ga dito, el gavaria pensà lu a meterlo al fresco del tuto, ne la so pansa naturalmente. Adeso, el ga dito, vado su quel albero e me lo magno tocheto par tocheto, e no vojo che nesun, gnanca me mujer e gnanca i me fioi, i goda de sto tocheto de formaio, me lo magno tuto mi. E ciò, el corvo, come che 'vè sentìo, el gera oltre che goloso, anche molto egoista, parché el voeva tuto par lu. Ma sicome l'egoismo, el xe ciò che te vol tegner tuto par ti, sensa darghe un tocheto gnanca a che altri, el xe un difeto che se paga. Eco cosa che ghe xe suceso a sto povero corvo. E ora, el stava su so l'albero che el gaveva scelto e col beco el tegneva in bea mostra el tocheto de formaio, queo zaeo che spicava, ciò, sul nero dee piume, te lo vedevi sto tocheto de formaio zaeo. Ed eco che a l'improviso xe pasà par là a soita volpe. Ciò, i dixe anca te si furbo come na volpe, a gera furbachiona. Che al primo colpo de ocio a gaveva notà quel bel toco de grana e za stava a pensar anca ea come procurarselo, parché ghe piaseva tanto anca a volpe el formaio grana. Inutile che lo preghi, a gaveva dito, de darmene un tocheto, tanto, a ga dito a volpe, queo xe un egoista e no me dà proprio gnente. E un cusì bel boconcino mi bisogna che prima o dopo me lo procura. Ciò, qua bisogna giogar d'astusia e bisogna cavarghe de boca quel toco de formaio, co a furberia, e se no me tocarà star qua a vardar e a sentir l'acualina che va su e zo pa a goea. Par prima roba ndarò a meterme soto l'albero, sul quale ghe xe sora el corvo, e cominserò a vardarlo par saver da qual parte che go da scominsiar el discorso che go da farghe. "Oh, che bele pene nere che ti ga", ga esclamà. "Mi go questo peo ruvido, roso, e ti invese ti ga un manteo de pene nere e lisio che fa proprio invidia, ciò." E el corvo ga alsà a testa, sensa lasar cascar el formaio, però. Ah, ben, el ga pensà, chea bricona de la volpe, el vede che mi so un corvo vanitoso e che tien molto a so beesa, e go proprio preso dal punto debole, e mi continuerò su sta strada. "Certo", el ga proseguìo a voxe alta, "che se a to voxe a xe bea come el to manto de piume", ga dito a volpe, "te saresi el re dei osei. Ma te me a faresi sentir a to voxe?" E el sioco del corvo a sentir tante lodi, no xe stà tanto a pensarghe. E da gioia che el ga vuo, el ga dito: "Sì, sì, mi go na gran voxe, e a me parer no a xe gnanca afato bruta." Che podese considerarse po el re dei osei, ma che podese prendere el posto de l'aquila, che a xe soltanto na regina, e sensa rifleter, el ga verto el beco par meterse a cantar. "Oh, el me formaio!" el ga sigà, e se sentì subito scampar a voia de gorgogiare. E avendo perduo el cusì bel bocon, el se ga meso subito a spicar el volo par andarse a riciapar n'altra volta là par tera. Ma a volpe che a iera za par tera, e furba, e più svelta de lu, invese, a ga fato un salto, a ga ciapà el formaio e in un bocon el se lo ga magnà come el vento. E intanto che andava via de corsa, a ga gridà al corvo che iera rimasto sbalordito parfin: "Ah, te si un gran vanitoso e par de più un credulon anca. Ma no te sa che par crederte più de quel che te si, che te pensi de eser beo e de far solo, e invese te si solo che te fa cra, cra, te ga perso un bel toco de formaio e te si rimasto quelo de prima, sempre un corvo. El toco lo go mi, e che campo anca adulando i siochi come de ti." E el corvo ga giurà a se steso che a prosima volta el saria stà più furbo e se saria anca vardà da chi che ghe faseva i complimenti masa grandi. Ma ormai iera masa tardi, e el formaio che el gaveva trovà co tanta gioia ormai iera pasà soto i denti de a volpe, che intanto se lecava i bafi e se lo gustava. Ciao putei, a la prosima.